बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हरियाणवी बोली यूट्यूब चैनल पर वेलकम। आपका भाई अली हसन मीर। आज हम कुरान के अंदर सात नबियां के वाक़यात जो हैं, वो मुख्तसर खुलासा आपके सामने पेश करेंगे। उन सात मुतासिर कुन कहानियां का मुख्तसर खुलासा यो है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, पहले इंसान। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक अल्लाह ताला ने मिट्टी तै करी और जन्नत की उन तै जिंदगी दी। फिर एक दरख्त तै मना फरमाया, फरिश्तां का हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तै सजदा करवाया और अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करण की वजह तै हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तै अल्लाह ने ज़मीन पर भेजा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पै आकै अल्लाह ताला तै तौबा करी और अल्लाह पाक ने तौबा कबूल करी। इस कहानी तै हमने यो सबक मिला है कि हर इंसान गलती कर सका है, मगर अल्लाह ताला तै माफ़ी तलब करना ज़रूरी है। नंबर दो, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो मछली के पेट में रहे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम तै जब अल्लाह ताला की आजमाइश आई तो उन तै मछली ने निगल लिया, लेकिन वो दुआ और अल्लाह पर ईमान में साबित कदम रहे। आखिरकार अल्लाह ताला ने उन तै बचा लिया। इस कहानी तै हमने यो सबक मिला है, मुश्किल वक्त में सब्र और ईमान इंसान ने हर किस्म के मसले तै निजात दिला देवा। नंबर तीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, जिन्ना अपने वतन तै जिलावतन कर दिया गया और फिर वो अपने वतन में वापस आए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र तै भाग गए और फिरौन के जुल्म व सितम तै बनी इसराइल ना आज़ाद करण के लिए वापस अपने मुल्क आए। अल्लाह के साथ उनके राबते और मोजज़े बहुत सारे कुरान में बयान करे गए हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जुर्रत और ईमान ने जुल्म व जबर तै शिकस्त दे दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े तै हमने यो सीखने का मौका मिला कि किसे भी जालिम और जाबिर हुक्मरान के आगा अगर इंसान जुर्रत करा और ईमान पर कायम हो तो वो उसना हरा सका। नंबर चार, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जो कंवारी माँ थी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह पाक ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मोजज़ाती पैदाइश करी और दुनिया के जितने समाजी मसाइल थे, चैलेंज थे, उन तै निपटन की हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम तै हिम्मत दी और उनके अंदर ईमान और ना थकण आला जज्बा और हौसले आली औरत थी। इस वाक़े तै हमने यो सबक मिला है कि ताकत और ईमान मुश्किलात का सामना करण में इंसान ने मदद देवा, खास तौर पर औरतां ने। नंबर पाँच, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो अल्लाह के दोस्त हैं। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुत परस्ती के खिलाफ क़याम करा, आजमाइशां का सामना करा और अल्लाह की इताअत में अपने बेटे की कुर्बानी देण के लिए तैयार हुए। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में कोई भी अल्लाह का नाम लेवा नहीं था, सिर्फ बुतां के पुजारी थे। उनके आगे अल्लाह की वहदानियत की तालीम दी और अपने जो काज था उस पर साबित कदम खड़े रहे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाक़े तै हमने हकीकी ईमान और कुर्बानी का जज्बा हमारे दिल में पैदा हुआ। नंबर छः, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, एक बहादुर बादशाह और नबी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बहुत हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बहादुर बादशाह। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक अकलमंद। नंबर छः, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम एक बहादुर बादशाह। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के वाक़े तै हमने यो सबक मिला है कि एक अकलमंद हुक्मरान किस तरह बना जावा और दुश्मन तै किस तरह शिकस्त दी जावा और मौसीकी के जरिए अल्लाह के साथ किस तरह ताल्लुक बनाया जावा, इसके बारे में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के वाक़े तै हमने बहुत मदद मिला। और इस कहानी तै हमने यो पैगाम मिला है कि अल्लाह की मदद किस तरह नामुमकिन ना मुमकिन बना देवा। नंबर सात, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, उनकी हमदर्दी, उनकी मुस्तकिल मिजाजी और इस्लाम के पैगाम ना फैलाण में पुरअज़्म कोशिशां, मुखालफत के बावजूद साबित कदम रहना और दीन की रोशनी सारी दुनिया में फैलाना हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा। नेकी फैलाण में मुस्तकिल मिजाजी दुनिया ना तब्दील कर सका। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक मशअले राह। दोस्तों, यो था मुख्तसर कुरान पाक तै सात नबियां के किस्से का वाकया। अपने चैनल हरियाणवी बोली ना सब्सक्राइब कर लो, दोस्तां के साथ शेयर करो, वीडियोज़ ना लाइक करो और बेल आइकन दबा लो, जिस तरह नई आने आली वीडियो का आपने पता चाला। अपने भाई अली हसन मीर ना इजाज़त देओ, मिलेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।